झी कवि केशरी चित्तधर हृदयया 111 क्वःगु बुदिंया लसताय् नेपाल भाषा परिषदपाखें नेपाल संवत् 1137 दँया मोतीलक्ष्मी सिरपाः। स्वंगू दशक न्ह्यवंनिसें नेपाल भाषा साहित्य ख्यलय् येशूकेन्हु आधुनिक बाखं च्वयाः बौद्ध साहित्य सफूगु व बौद्ध भाषाया सफू पत्रिका सम्पादन यानाः ज्याय् नं पलाः छिनादीगु नापं विभिन्न भाषाया साहित्यिक 2074 नेपाल प्रज्ञा प्रतिष्ठान। सुभाय् प्रतिसरा दिदी। ज्वजलपा सकसितं। थौं थन थ्व झःझः धाःगु ज्याझ्वलय् सभापतित्व यानादियादीम्ह सुवर्ण शाक्यजु, प्रमुख अतिथिजु, नेपाल प्रज्ञा प्रतिष्ठानया कुलपति गंगा प्रसाद उप्रेतीजु सहित सकल डायसय् च्वनादीपिन्त ज्वजलपा। वथें नेपाल भाषाया सकल साधक, नेपाल भाषाया साहित्य ह्यःमिपिं, नेपाल भाषा प्रेमीपिं थन च्वनादीपिं सकसितं जिगु नमस्कार। अले सिरपाः लःल्हाना काये धुनेवं न्हापां धायेमाःगु खँ ला सिरपाः कयाः तसकं लय्तायाः धाये माल। व सामान्य हे खँ थें च्वं। तर आः जिं छु धाये धयागु चाहिँ छकू निकू थन प्वाइन्ट च्वइ अनुसारं धाये। थौं छु नवाये धकाः जिं बिचाः याये नं मफु। नकतिनि थन मथुरा कृष्ण दाइ भाषा थुवाःजुं गजब नसां काव्यात्मक शैली घेसु लाक्क नवाना हःलिसे जितः नुगः भाराभारा मिनावन का, जि छु नवाये धइथें। तर जिं सःसः थें प्रतिसरा दिदिं धयादिउ थें जिगु नुगलय् दासि वःगु खँ थ्व भ्वंतय् निगू स्वंगू प्वाइन्ट च्वइ अनुसारं जिं छुं जिगु नुगः खँ प्वंके। न्हापां थ्व मोतीलक्ष्मी सिरपाः बीगु सुयात धयागु खँ न्हाचः वये धुंकल। नेपाल भाषा ख्यलय् ग्वाहालि याःपिं देन ब्यूपिं, अथे बुद्ध धर्मया ख्यलय् देन ब्यूपिन्त ल्ययाः बीगु, निगू ख्यःयापिन्त नं स्वयाः स्वयाः बीगु धकाः धयादिउ दु। थ्व तसकं हे उपयुक्त ज्यू धइथें जिं ताया। छाय्धाःबलय् मोतीलक्ष्मी सिरपाःया थन खँ जुयाच्वंबलय् मोतीलक्ष्मी धइम्ह सु धकाः नं झीसं छुं म्हसीके बहःजू। मोतीलक्ष्मीया देन छु खः? अले न्हापा नेपाल भाषाया पुनर्जागरण जू इलय् नेपाल भाषाया नाप नापं बुद्ध धर्मया नं पुनर्जागरण धायेमाल। नेपालया इतिहासय् 7 सालया क्रान्ति वये न्ह्यः निगू नं ख्यःयापिन्सं चाहिँ अथवा छगू हे ख्यःयापिं धायेमाली क्वातुक स्वापू तयाः छगू किसिमं धार्मिक सामाजिक क्रान्ति यायां राजनीतिक क्रान्ति तक नं बः बिब्यूवंगु झीगु इतिहासय् दु। अय्जुयाः झीगु ख्यलय्, नेवाःपिनिगु ख्यलय्, नेपाल भाषा ख्यलय् व बुद्ध धर्मया ख्यलय् नाप नापं स्वापू दुपिं, नाप नापं योगदान दुपिं तःम्ह व्यक्तित्वपिं झीसं लुमंके। आः थथें लुमंकेगु अनुसारं आः चित्तधरजु हे जुल, मोतीलक्ष्मी हे जुल, अथे झीसं सुदर्शन भन्ते नं लुमंके ज्यू। अथे नेपाल भाषा परिषदया छगू थां जुयाः सदां दनाच्वनादीम्ह फणेन्द्र गुरुजीत नं लुमंके ज्यू। थुकथं नेपाल भाषा व बुद्ध धर्मयात नाप नापं योगदान बियादीपिं व्यक्तित्वपिनिगु कारणं नं थ्व झीगु नेपाल भाषा ख्यः, बुद्ध धर्म ख्यः, थौं नेपालय् थ्व अवस्था तक थ्यंगु धकाः झीसं वय्कःपिनिगु गुण लुमंकेमाः। अथे मोतीलक्ष्मीया बारे नं अथे हे खः। र मोतीलक्ष्मीया साहित्यया अध्ययन यायेबलय् वय्कःया साहित्य निकथं हे दु। छगू कथं वय्कलं बुद्ध धर्मया ख्यलय् बुद्ध धर्मया किताब सफूत च्वइदिउ दुसा मेखेर नेपाल भाषा साहित्यया नं खः। बुद्ध धर्मया ख्यलय् धइथें संघ थेंज्याःगु प्रबन्ध, उत्पलवर्णा थेंज्याःगु छगू बौद्ध नारीया विषयलय् च्वइतःगु सफू जुल। अथे वय्कःया मोतिमा धइगु सफू ब्वना यंकल धाःसा उके तःगु हे च्वसुत बुद्ध धर्मया शिक्षा प्रेरित जुयाः च्वइदिउ दु। उके वय्कःया व्यक्तित्व व वय्कःया कृतित्वयात अध्ययन याना यंकल धाःसा वय्कः छम्ह साहित्य व व्यक्तित्वया सम्मिश्रण धकाः झीसं म्हसीके फइ। छाय्धाःसा कृति ला वय्कलं झीत त्वःता थकूया दु। अले व्यक्तित्वया नं अध्ययन याना यंकल धाःसा वय्कःया बारे अध्ययन, वय्कः नाप स्वापू दुपिं, वय्कः नाप च्वनाः थःगु अभिव्यक्ति व्यक्तित्व यानातःगु पति सफू मोती स्मृति ग्रन्थ ला, मोतीलक्ष्मी स्मृति ग्रन्थ सफू ब्वनादी फइ। उकी मोतीलक्ष्मी नाप ह्वनेनंपिं नाप च्वनेनंपिसं वय्कःया बारे च्वइतइतःगु अध्ययन यात धाःसा वय्कः छम्ह गय्म्ह व्यक्तित्व खनी धयागु झीसं अनुमान याये फइ। अले छगू जितः लुमं अनुसारं थन झी सिद्धिचरण श्रेष्ठ थेंज्वःम्ह व्यक्तिं मोतीलक्ष्मी बारे गथे धयातःगु दु जुयाच्वन धाःसा, मोतीलक्ष्मीयात नापलायेबलय् छम्ह निर्वाणया लँय् न्ह्याः वनाच्वंम्ह भिक्षुणी नापलाना थें च्वं धकाः अभिव्यक्ति यानातयातःगु दु। माने वय्कः गथे थः बुद्ध धर्मया अध्ययनया ज्ञाता खः, वय्कः पालि भाषाया ज्ञाता खः। ततःधंपिं महायानी व थेरवादी भिक्षुपिं नाप धर्म अध्ययन याना याना ततःधंगु विषयलय् छलफल नं याये फुम्ह व्यक्ति खः। अथे साहित्य ख्यलय् स्वयंकल धाःसा वय्कः नेपाल भाषाया जक मखु, नेपाली साहित्यया नं न्हापांम्ह महिला साहित्यकार, महिला कथाकार कथं स्थापितम्ह व्यक्तित्व खः। अय्जूगुलिं वय्कः थें जाःम्ह व्यक्तिया नामं गु थ्व मोतीलक्ष्मी सिरपाः थौं जिं लःल्हाना काये खन। थ्व नं जिगु भाग्य हे धायेमाल। अले अकिं आः झी सकलें नेवाः मिसापिसं मोतीलक्ष्मीया आदर्श कयाः वय्कः थें याःगु जीवनशैली फुसा, वय्कलं थें कृति नं पिकाये फुसा बांलाइ, वया कुतलय् झी न्ह्याः वने। आः थन ताहाकः धयाच्वनेगु खँ जिके मवः। अय्सां आः सिरपाः कायेगु झ्वलय् थ्व सिरपाः कायेत थुलि जि थन न्ह्यःने दं वये फय्केत लागि जितः सुनां सुनां गुण यात, वय्कःपिनिगु गुण स्मरण याःगु कथं जिं छकूचा थन सु सु जिगु नुगलय् लुमं वः अनुसार थन च्वंच्वं वय्कःपिनिगु जिं नां छसिंनिसें धइ हे। दकसिबे पहिला ला नेपाल भाषा ख्यलय् जि थ्यंगु धयागु नेपाल लिपि गुथि धयागु संस्थापाखें खः। वय्कःपिसं जिमिथाय् त्वालय् इतुम्बालय् नेपाल लिपि स्यं वःबलय् अबलय्निसें नेपाल भाषा ख्यलय् जि पासापिं दयावल। अनं लिपा पद्मकन्या कलेजय् ब्वनाबलय् प्रेम शान्ति मिस वय्कःया गुण, वय्कलं जितः गुकथं प्रेरणा बियादिल व तःधंगु गुण खः। अथे पासाकथं प्रेम हेरा तुलाधर जु नं जिगु तसकं सतीम्ह साहित्यिक पासा खः। तःम्हेसिगु नां धयाच्वना साध्य मजू। अले थन नवीन चित्रकार दाइ खः, गुम्हेसित जिं न्ह्याबलें साहित्यिक गुरु धकाः नालाच्वना। न्ह्याबलें मखु, सदां थ्व खः हे खँ खः। जितः साहित्य धयागु स्यनाब्यूगु हे धात्थें जिमि साहित्यिक गुरु नवीन चित्रकार दाइ नं खः। अनं लिपा बाखं दबू धयागु संस्थां जितः छम्ह बाखं च्वमिकथं नालाः संस्थापक सदस्य धकाः न्ह्यःने ब्वयाहल। वय्कःपिं लक्ष्मण राजवंशी सर, नर्मदेश्वर सर व राजा दाइपिं जिगु आदर्श खः। अथे बाखं च्वच्वं वं नेपाल भाषाया ख्यलय् पासापिं नाप हना यंकू यंकू अथे तुं गुम्ह थौं भाषा थुवाः कयादीम्ह मथुरा कृष्ण दाइनं छाय् मस्यू जितः एकदमै केहेँ मय्जु धकाः आत्मीयता ब्वयाः जिगु हरेक ज्याखँलय् म्हुतुं, फोनं मखुसा नापलाइबलय्, नापलाइबलय् मखुसा मेसेज छ्वयाः, मेसेज छ्वयाः मखुसा जिगु पोस्टिङया कमेन्ट याना जूसां नं यक्व हे जितः मानय् यानाच्वनी। व वय्कलं जितः एकदमै आत्मीयता ब्यूगुलिं, ए, जि नं छुं न छुं ला खः जुइ। वय्कः थें म्हेस्यां जितः थुलि, मतलब, आदर ब्यू धइथें ताः। अथे ख्वपयाम्ह तिलक प्रकाश दाइपिं जुल। थुकथं तःम्हेसिगु नां थन धयाः साध्य मजू। छगू बौद्धिक वातावरण जिमिथाय् छेँय् हे दु। उकिया लागि जिं थन समय कयाः जि छकः आदरपूर्वक जिमि तःबानिसें हे नां काये मास्ति वः, उजं बियादिसँ। जिमि तःबा जगदीशमान सिंह बनिया, जिमि अबुजु अष्टमान सिंह बनिया, जिमि कका प्राध्यापक अमृतमान सिंह बनिया, कका गौतममान सिंह बनिया, वय्कःपिं छगू किसिमं मस्तय्त छगू बौद्धिक वातावरण बीमाः धयागु चेतना दुपिं जुयाः जिमित मचांनिसें म्हितका जक मतसे स्यनेगु कनेगुलिइ जिमित प्रेरणा बियादीगु खः। अथे जिमि तताकेहेँपिं नं दु, न्ह्याबलें जितः प्रेरणा बियाच्वनादीपिं। थुकथं आपाः ख्यलय् आपाःसिगु प्रेरणायात कःघाघां जिं थौं थुलि नेपाल भाषा व बौद्ध ख्यलय् छुं छुं योगदान बी फत धायेमाल। अले थौं नेपाल भाषा परिषदं थुलि योग्य ताय्काः जितः मोतीलक्ष्मी सिरपालं सम्मान यानादिल। सकल नेपाल भाषा परिषदया दुजःपिन्त आभारी व्यक्त यानाच्वना। अथे थौं सिरपाः कयादीपिं सकसित भिन्तुना नं बी। विशेषं भाषा थुवाः थें याःगु तःजिगु गेसुलाःगु उपाधि ग्रहण यानादीम्ह मथुरा कृष्ण दाइयात नं बधाई बी। थथे छुं इलं बिल्लासा, सेवा याये फत धाःसा छन्हु भाषा थुवाः नं थम्हं नं काये फइ ला धइगु नं प्रेरणा दु। सुभाय्।